थः बुरा जुइ धुंकाः बूम्ह जूगुलिं इस्राएलं मेपिं काय्‌पिन्त स्वयाः योसेफयात अप्वः माया याः। अले वं योसेफयात छपाः बांलाःगु बुट्टा दुगु भान्तां लं सुयाबिल। वया दाजुपिन्सं थः बौनं थःपिन्त स्वयाः अप्वः योसेफयात माया याःगुलिं इमिसं वयात घृणा यात। इमिसं व लिसे बांलाक नं नमवाः। छकः योसेफया म्हगसय् खन। वं थःम्हं म्हंगु खँ दाजुपिन्त कन। वया दाजुपिन्सं वयात झन अप्वः घृणा यात। वं थः दाजुपिन्त धाल, "जि म्हगसय् म्हंगु खँ न्यनादिसँ। झीपिं फुक्क बुँइ छ्वमा लयाः चिनाच्वनागु। जिगु छ्वमा कलि धस्वाना वल। अले छिकपिनिगु छ्वमा कलि क्वछुनाः जिगु छ्वमायात भाग्य यात।" वया दाजुपिन्सं वयात धाल, "छ छु धात्थें हे जिमि जुजु जुइ धयागु ला? अले छं जिमित शासन यायेगु धयागु ला?" अनंलि इमिसं वयागु म्हगसया खँ यानाः वयात अज्ज अप्वः घृणा यात। अले वं हाकनं मेगु म्हगस खन। अले थः दाजुपिन्त कन, "स्व, जिं हाकनं मेगु म्हगसय् खना। सूर्य, तिमिला व 11गः नगुं जितः भागि यानाच्वंगु।" वया दाजुपिनि व खनाः नुगः मुल। वया बौया धाःसा थ्व खँ नुगलय् तयातल। छन्हु योसेफया दाजुपिं थः बौया फै ज्वयेत शकेम वनाच्वंबलय् अले इस्राएलं योसेफयात धाल, "छं स्यू, छिमि दाजुपिं शकेमय् फै ज्वः वनाच्वंगु दु। वा, जिं छन्त इमिथाय् छ्वये।" योसेफं धाल, "ज्यू, जि वने।" अथे जुयाः इस्राएलं वयात धाल, "वनाः छं दाजुपिं व फैत छु यानाच्वन स्व, अले लिहां वयाः जितः कं वा।" अले वं वयात हेब्रोन ब्यासिं शकेमय् छ्वत। उकिं योसेफं थः दाजुपिन्त मांमां वन। अले वं इमित दोतान लिक्क लुइकल। तर इमिसं योसेफयात तापाकंनिसें खन। अले व इमिथाय् थ्यने न्ह्यः हे इमिसं वयात स्यायेगु ग्वसाः ग्वल। इमिसं थःथवय् थथे खँ ल्हात, "वल का, म्हगसय् म्हंका जुइम्ह। वा, आः वयात स्यानाः थन छगः तुंथिइ कुर्का थके। अले जंगली पशुं स्यानाः नल धाये। अले स्वय्‌ का वयागु म्हगस छु जुइ थें।" अथे जुयाः योसेफ इमिथाय् थ्यनेवं इमिसं वयात ज्वनाः वं फिनातःगु तःजिगु भान्तां लं त्वकाः काल। अले इमिसं योसेफयात तुंथिइ वांछ्वया बिल। व तुं लः मदुगु खालिगु खः। इपिं नयेत फ्यतूबलय् तापाक्क गिलादं वयाच्वंपिं इश्माएलीतय्‌त खन। इमिगु ऊँटं नस्वाः वःगु मसला, पायेगु वासः व मूर्र क्वबियातःगु दु। इपिं मिश्रपाखे वनेत्यंपिं खः। अले यहूदां थः दाजुकिजापिन्त धाल, "झीसं थः किजायात स्यानाः अले वयागु हि त्वपुयां झीत छु दइ धकाः? वा, बरु योसेफयात इश्माएलीतय्‌गु ल्हातिइ मियाछ्वये। वयात ल्हाः धाःसा मवाये। न्ह्यागु जूसां व झी किजा खः, झीगु हे ला हि खः।" वया दाजुपिन्सं वयागु खँ न्यनाः सहमत जुल। उकिं इमिसं मिद्यानी व्यापारीत व लँ जुयाः थ्यंकः वसेंलि योसेफयात तुंथिं थकाल। अले वयात इमिगु ल्हातिइ 20कू शेकेल वहलं मियाछ्वत। इमिसं योसेफयात मिश्र यंकल। अले इमिसं व भान्तां लं थः बौयाथाय् यंकाः धाल, "जिमिसं थ्व लुइका। थ्व छि काय्‌यागु खः ला कि मखु?" वं व लं म्हसीकल, अले धाल, "थ्व जिमि काय्‌यागु लं खः। धात्थें जंगली पशुतय्‌सं योसेफयात स्यानाः कुचा कुचा यानाः नल जुइमाः।" वया फुक्क काय् म्ह्याय्‌पिन्सं वयाः वयात सान्त्वना बीत स्वत, अय्‌नं व मानय् मजू। वं धाल, "जि थः काय्‌या दुःखं च्वंच्वं हे जिमि काय्‌या थासय् वने।" थुकथं वं थः काय्‌या लागि तसकं नुगः मछिंकल। उबलय् योसेफयात मिश्रय् यंकल। मिश्रया फारोया दरबारया पिवाःतय् नायः पोतिफरं वयात इश्माएलीतय्‌गु ल्हातिं न्यानाकाल। वया मालिकं परमप्रभु व नाप दीगु व वं याःगु न्ह्यागुं ज्या परमप्रभुं पूवंकादीगु खँ सीकल। उकिं योसेफ खनाः व लय्‌ताल। अले वं योसेफयात थःगु छेँय् ज्या याइपिनि नायः यानाबिल। वं थःगु छेँया फुक्क जिम्मा नं योसेफयात हे बिल। उकिं पोतिफरं थःके दुगु फुक्कं योसेफया जिम्माय् त्वःताबिल। थःम्हं नयेगु त्वनेगुलिइ बाहेक पोतिफरं आः छुकिं हे च्यूताः मतल। योसेफ बांलानाः यइपुसे च्वं। अले छुं ई लिपा वया मालिकया कलाःम्हं योसेफयात खनाः धाल, "जि नाप द्यनेत वा।" वं न्हियान्हिथं अथे धाःसां योसेफ व नाप द्यनेत, व नाप च्वनेत तकं मानय् मजू। छन्हु योसेफ थःगु ज्या यायेत छेँय् दुहां वन। उबलय् छेँय् ज्या याइपिं छम्ह हे मदु। वं योसेफयागु गा ज्वनाः धाल, "जि नाप द्यँ।" योसेफ थःगु गा वयागु ल्हातिं हे त्वःताः अनं बिस्युं वन। वं छेँय् ज्या याइपिन्त सःताः धाल, "स्व, व हिब्रूयात ला थन झीत बेइज्जत याकेत धकाः हःगु जुयाच्वन। व जिलिसें द्यनेत थन दुहां वल। जि तसकं हाला बिया।" छिम्ह च्यलं बांमलाःगु व्यवहार यात धकाः कलाःयापाखें थथे न्यँसेंलि योसेफया मालिक तमं मि जुल। योसेफया मालिकं वयात यंकाः झ्यालखानाय् कुंके बिल, गन जुजुया कैदीतय्‌त कुनातःगु खः।